ယိုခါ ဆုဲင်ꩻချာꩻ ပထမနေ့ လူစေတယောက် ပရသရ သံဃာရဏ ဆုပါစု နောဝ်ꩻတဲ့ တကားတောင်း ဆန္ဒကို ကထောင်းနေတာ သောက်ပင် သောက်ဖျား စက္ခု ပါတုံးချရာချရ မူစက္ခုအယုလျက် ကစၢ်ယွၤကို မင်္ဂလာႏဒျာႏ ကစၢ်နာ အိုအဝ်ရဒၣ် ယူနေဝမိုင်း အိုနမ် တုမ်မယါချောင်းကွန်ကို ကစၢ်နာမခါနဲ့ပါ အဲဖန်တီ တုမ် ဒဲဒၣ် ကိုတန်ဖေးနေဆို ကစၢ်ဂေဒေါ်နဲ့တထီ ကိုသူကျဲနာ ယိုခါ အတာႏ ချာꩻအတာႏ နာဆို ကစၢ်နာတာ ဒုတနံခါနာ မ့ၢ်တဝ်းဒါႏ ဖဒိုင်တေ ဝွေꩻမွေး၊ ခေါင်းဆောင်တေ ဝွေꩻမွေး။ ပညာႏတဲ့ အလိုႏ အဝ်ႏပါ၊ ငဝ်းထီးတဲ့ အလိုႏပါ အဝ်ႏ။ နာဆို မန်ကရိုဒါႏ ပညာႏနောဝ်ꩻ ထုံးလာက အပီးခင်လူ မတတန်နောဝ်ꩻ အလိုႏ စုံအီးတယ်လို့ မွေးတဲ့ မွေးတဲ့နဲ့၊ ဒီစနေတဲ့ ဘော်ဒါတတ်တဲ့ ဖူးခိုကလာဖဲတဲ့ အလိုႏ ဖိအားနဲ့ ဖိအားတတ်နဲ့။ ဒီကဒါဒါ ပညာႏတဲ့ ဒီမီတန်တဲ့ အလိုႏ စုံအီးတဲ့နဲ့။ ချက်နေ ဆေးရုံပါတဲ့ နွန်တန်တဲ့ ပညာႏတဲ့ လတဝ်းတဲ့နဲ့။ နေဝင်စားဝင်တဲ့ တနံခါ နေတဲ့ ထောင်းငါတဲ့ တရိုက်တောင်း၊ ထောင်းဖုံးတဲ့ တရိုက်တောင်းဆို အိုမီချီရင်တဲ့ မဉ်ႏအောင်ႏမျင်ႏနောဝ်ꩻတဲ့ ငါတို့ငါ အထက်ဆုံး လတဝ်းနေတယ်။ ဒီကထုံးနာ တဖူးတဲ့ လုံးတလတဝ်း။ ဒီ မဉ်ႏအောင်ႏမျင်ႏတဲ့ အကောင်းတဲ့ လတဝ်း၊ နမ်းတွမ်ႏနမ်း ကျိုꩻစာꩻ ခဲပါဆို မဉ်ႏအောင်ႏမျင်ႏနောဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻတငဝ်းတဲ့ တစုတော့ နမ်းစာ အကျိုꩻစာꩻပါစဲ့နော် အချာတဲ့ပါစေတဲ့နေ။ ဘီတနံတေ ဝွေꩻမွေး၊ တလနံတေ ဝွေꩻမွေး အလိုႏ ဖိအားနဲ့ ဖိအားပါတတ်နဲ့။ ကိုယ့်ကိုယ်ယုံကြည်ပါတဲ့ နမ်းတွမ်ႏနမ်း မဉ်ႏအစုံ မဉ်ႏတရားမတတ်နောဝ်ꩻ တရားမတရားတတ်နဲ့ ဘကသတ်တော့ အာမီး အကောက်ယူသားမျိုး။